ପୋଦିନା ତୁଳସୀ ଯେ ତୋର ଚାବି ଲଗା। କେତେ କାଁ କରବୁ ହରେ? ଏ ମଝାର କୁଡ଼କେ ରିସ୍କ କର। ନମସ୍କାର, ଜୟ ଶ୍ରୀ ରାମ ଆଜ୍ଞା ମାନେ। ଚମକେଇ ଦେବାର ଘଟଣାଟେ ଘଟେଇ ଦେଇଛନ୍ ରମାକାନ୍ତ। ରମାକାନ୍ତ ବୋଲେ ଆପଣ ମାନେ ଜାନିଥିବେ, ସେ ଡଣ୍ଡ କରସନ୍। ଆର୍ ଚମକେଇ ଦେବାର ଘଟଣାଟା ଏଇଟା ଯେ ଛୋଟ ଛୁଆନୁ ନେଇକରି ବୁଢା ତକ ତାକର ଡଣ୍ଡଟା ଦେଖବାର ଲାଗି ପସନ୍ଦ କରସନ୍। କାଏଁଥିର୍ ଲାଗି ବୋଲେ ଆପଣ ମାନେ ଅନେକ ପ୍ରକାର ଡଣ୍ଡ ଦେଖିଥିବେ, ଅସଭ୍ୟ ଭାଷାରେ ଡଣ୍ଡ କରାଯାଏସି। ହେଲେ ରମାକାନ୍ତ ହେନ୍ତା ନାଇଁ କରନ୍। ସେ ଶୈଳୀ ହିସାବେ ବୁଝାସନ୍ ଆରୁ ଛୋଟ ନେଇ କି ବୁଢା ନେଇ ସବୁ ବୁଝି ପାରସନ୍ ତାକରଟା। କାଏଁଥିର୍ ଲାଗି ବୋଲେ ସେ ଖରାପ ଭାଷା ପ୍ରୟୋଗ ନାଇଁ କରନ୍ ଆରୁ ସେଥିର୍ ଲାଗି ବୋଲି ଲୋକପ୍ରିୟତା କମେଇଛନ୍। ତ ରମାକାନ୍ତ କେନ୍ତା ଭଲିଆ ଡଣ୍ଡ କରସନ୍ ଯେ ଆପଣ ମାନେ ଟିକେ ଦେଖିନଉନ୍। ଏକ ଦିନ ତୁଳସୀ ଯେ ପତି ପ୍ରେମ ପାଇ। ଭିଡିଓ ଦେଖିଲେ ଆଜ୍ଞା ମାନେ, ରମାକାନ୍ତ କେନ୍ ଭଲିଆ ବୁଝଉଛନ୍ ଯେ ନି ବୁଝଲା ଲୋକ ବି ବୁଝିଯିବେ। ଆର୍ ଏଇଟା କୁହାଯାଏସି କଳାକାର, ଏଇଟା କୁହାଯାଏସି ଡଣ୍ଡ। ହେଲେ ଆର୍ ଗୁଟେ ଢୁଲିଆ ଅଛନ୍ ଯେ ଆଜ୍ଞା ମାନେ, ତାକର ଭିଡିଓଟା ଦେଖିଲେ ଆପଣ ମାନେ ଚମକି ଯିବେ। ଏଟା ହଉଛେ ଇଂଲିଶ ଢୁଲିଆ। ଆର୍ ଇଂଲିଶ ଢୁଲିଆ ବୋଲେ ଆପଣ ମାନେ ନାଇଁ ଜାନବାର ବୋଲେ ଜଣେଇ ଦଉଛେଁ, ପଞ୍ଚ ଢୁଲିଆ। ପଞ୍ଚ ଢୁଲିଆ ବୋଲେ ତ ଆପଣ ମାନେ ଜାନିଥିବେ, ସେଇ ଭଲିଆ ଅସଭ୍ୟ ଭାଷାରେ ପ୍ରୟୋଗ କରି ଡଣ୍ଡ କରସନ୍ ଯେ ପରିବାର ଭିତରେ ଥିଲେ ପଞ୍ଚ ଢୁଲିଆ ତାକର ଭିଡିଓଟା ଦେଖି ନି ପାର। କାଏଁଥିର୍ ଲାଗି ବୋଲେ ସେ ସଦାବେଳେ ଡବଲ ମିନିଂ ବାଲା ଲଗାସନ୍ ଆର୍ ଖରାପ ଭାଷାରେ ହିଁ ଡଣ୍ଡ କରସନ୍ ଆର୍ ସେଇ ଖରାପ ଭାଷାରେ ଭାଇରାଲ ଅଛନ୍ ସେ। ହେନ୍ତା ଭଲିଆ ଖରାପ ଭାଷାରେ ଡଣ୍ଡ କରୁଥିବାର ଭିଡିଓଟି ଆପଣ ମାନେ ଦେଖିନଉନ୍। ନାଇଁ ଢୁକବୁ। ହଁ। ତାକର କୁକୁର ଅଛେ, ହାଲପି ଦେବା। ହେନ୍ତା କେଁ? ଏ ମଝାର କୁଡ଼କେ ରିସ୍କ କରସି। ଭିଡିଓ ଦେଖିଲେ ଆଜ୍ଞା ମାନେ, ପଞ୍ଚ ଢୁଲିଆ କେନ୍ ପ୍ରକାର ଭାଷା କାଢି କରି ଡଣ୍ଡ କରୁଛନ୍ ଯେ। ପଞ୍ଚ ଢୁଲିଆ ଯେତେ ଭାଷା କାଢି କରି ଭାଇରାଲ ଅଛନ୍, ତାନୁ ଅଧିକା ରମାକାନ୍ତ ଅଛନ୍। କାଏଁଥିର୍ ଲାଗି ବୋଲେ ସେ କୁମାରର ଚରିତ୍ରରେ ବୁଝଉଛନ୍ ଆରୁ ଛୋଟନୁ ବୁଢା ତକ ବୁଝି ଯାଉଛନ୍ ତାକରଟା। ରମାକାନ୍ତର ଭଲିଆ ଯେତେ ବି ଅଛନ୍ କଳାକାର, ସେ ଲୋକ ପଶ୍ଚିମ ଓଡ଼ିଶାର ଲାଗି ଗୁଟେ ଗର୍ବ। ଆରୁ ଢୁଲିଆ ଭଲିଆ ଯେତେ ବି ଖରାପ ଭାଷା କରି ଡଣ୍ଡ କରୁଛନ୍, ସେ ଲୋକ ବି ଆମର ପଶ୍ଚିମ ଓଡ଼ିଶାର ଲାଗି ଦାଗ ଅଛନ୍ ଆଜ୍ଞା ମାନେ। ହେଲେ ଏନ୍ତା କହିଲା ବୋଲି ଆପଣ ମାନେ ଭାବୁଛନ୍ କେଁ? କାଏଁଥିର୍ ଲାଗି ବୋଲେ ବିନା ଭାଷାରେ ବି ଡଣ୍ଡ କରି ହେସି। ଆପଣ ମାନେ ତ ଦେଖିଲେ ରମାକାନ୍ତକେ, ବିନା ଭାଷାରେ ସେ ଡଣ୍ଡ କରୁଛନ୍। ଏନ୍ତା ଭଲିଆ ବିନା ଭାଷା କରି ପଞ୍ଚ ଢୁଲିଆ ଡଣ୍ଡ କରି ପାରତେ। ହେଲେ ବି ଭାଷା କାଢବାର କମ୍ ନାଇଁ କରବାର ଆଜ୍ଞା ମାନେ। ଆରୁ ଯେତେ ନୂଆ କଳାକାର ଆସୁଛନ୍, ପଞ୍ଚ ଢୁଲିଆଟା ସବୁ ଶିଖି ଯାଉଛନ୍ ଆରୁ ତା ଭଲିଆ ଅସଭ୍ୟ ଭାଷା ପ୍ରୟୋଗ କରି ଡଣ୍ଡ କରୁଛନ୍। ତ ସେନ୍ତା ଭଲିଆ ଭିଡିଓ ଟିକେ ଆପଣ ମାନେ ଦେଖିନଉନ୍। ଏକ କାର୍ସ। ଇଟା ତ 25 ନମ୍ବର। ତୋର ଚାବି ଲଗା। ମୋଟା ବୋଲଛ। ଏଇଟା ମାନେ କେନ୍ ପ୍ରକାର ଖରାପ ଭାଷା କାଢି କରି ଡଣ୍ଡ କରୁଛନ୍ ଯେ, ଆର୍ ଇ ଖରାପ ଭାଷା ହିଁ ଆମର ମା ବହେନ ଉପରେ ପ୍ରଭାବଟା ପଡୁଛେ। ଆର୍ ଏଇ ଜିନିଷଟା ପିଲାମାନେ ଶିଖି କରି ଖରାପ ଭାଷାରେ କମେଣ୍ଟ କରୁଛନ୍। ଆର୍ ତାର ସାଙ୍ଗେ ଲୋକର ଆଗେ ଆମର ମା ବହେନକେ ଅପମାନ ହେବାକେ ପଡୁଛେ ଆଜ୍ଞା ମାନେ। ଆର୍ ଆପଣ ମାନେ ମକ୍ସିର ଢୁଲିଆ ବୋଲେ ଜାନିଥିବେ, ଆଗ ଡଣ୍ଡରେ ଢୋଲ ବଜେଇ କରି ଭାଇରାଲ ଥିଲେ। ଆର୍ ତାଙ୍କର ଗୁଟେ ଗୁଟେ ପଦ୍ ଆପଣ ମାନ ମନକେ ମୋହି ନଉଥିଲା। ଆର୍ ଆଗ ଯେନ୍ ଭଲିଆ ଭଲ ପାଇବାର ଦଉଥିଲେ, ଆର୍ ଏବେ ନି ଦେବାର ଯୋଗୁଁ ସେ ଭାଷା କାଢବାର ଲାଗି ବାଧ୍ୟ ହେଇଛନ୍। ତ ସେ ଭାଷା ପ୍ରୟୋଗ କରବାର ଡଣ୍ଡଟା ଟିକେ ଦେଖିନଉନ୍। ତୋରଟା ଯେନ୍ ଖୁତାତି, ଖୁତାତି, ଖୁତାତି ନାଇଁ ମରୁଛେ। କେତେ କାଁ କରବୁ, ହରେ ହେ ହେ ମୋର। ଭିଡିଓ ଦେଖିଲେ ଆଜ୍ଞା ମାନେ, କେନ୍ ପ୍ରକାର ପଞ୍ଚ ଢୁଲିଆ ଅସଭ୍ୟ ଭାଷା ପ୍ରୟୋଗ କରୁଛନ୍ ଯେ। ପଞ୍ଚ ଢୁଲିଆ ଭଲିଆ ଲୋକକେ ବଢ଼ାବା ନାଇଁ ଦଉନ୍, କାଏଁଥିର୍ ଲାଗି ବୋଲେ ଆମର କଳା ସଂସ୍କୃତିକେ ଅପମାନ ହଉଛେ। ନମସ୍କାର, ଜୟ ଶ୍ରୀ ରାମ।